का रे? हाँ। यो कई लायो तू यो? या कई, या पिचकारी है। या कसी पिचकारी, पिचकारी असी वे या? ए, या पिचकारी है, 1995 पिचकारी। आपणा कई पीढ़ियां गुजरी गी पिचकारी थी होरी खेलता खेलता। कई तो देखा, कई तरे या। या, जिससे क्या है बाटल। अने यूं दबाऊंगा अभी। हाँ। यूं दबाऊंगा। हाँ। और जोर दबाऊंगा। हाँ। ना। ए, ए, ए! आई तरे या। ए, रुक जा, रुक जा, रुक जा। एक बात कई दूं थने। बोल। एलके? हाँ। आपे आपे होरी खेलांगा। हाँ यार, दूसरा आदमी ने कई मतलब कोना। तीसरा आदमी के भी कलर वलर कई भी नी लगाणो। कई ये लोग माते आई जाए यार। कई मतलब नी निकले। का रे थोरे। हाँ। होरी नी खेल रहा थे? होरी खेली तो रहा है कई। आई तो कई तो होरी खेल रहा। आई तो कई तो खेल रहा है, मैं तो यूं खेल रहा और कई। माई के मार रंग लगाओ नी। थाने लगई दां रंग? ओ। तो था बुरो तो नी मानोगा? आज रे दन कोई बुरो नी माने, बुरा ना मानो होली है। अच्छा? लगई दां। हाँ। अभी ना? लगाओ नी। लो, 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 पकड़ो, पकड़ो। ए, बुरा ना मानो होली है। यो कई किदो था? यो कलर लगायो नी? या पकड़ पेला। आई तो लगाओ कलर? जदी? पूरा मुंडा पे कलर लगाओ नी यार। ओरखाणो सईजे आदमी। थारी भाई। भूत हरीको वई जाणो सईजे कई। अच्छा? हाँ। लगई दां पूरा मुंडा। लगाओ नी यार। हाँ। आज रे दन कोई बुरो नी माने। वाह यार। लगाओ, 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 लगाओ। हाँ? रुको। यो का लगाई दो कलर थे। अरे, सॉरी, सॉरी, गलती वई, ये लो हेडू कई। यो कई कर रो यार तू? का? ओके, लगाओ नी कलर, पाणी बाल्टी उंदा मार पे पेला, न सितरा इतरा फाड़ पेला मारे। अच्छा? पसे होरी खेलांगा। थारी भाई रे। हाँ, ले मूं फाड़ दूं पेला थी। लो, लो। सितरा फाड़ ला न। ए, होरी है, बुरा ना मानो होली है। हाँ। ला मने दे, रंग दे। हाँ। बुरा ना मानो होली है। मने दे, मने दे। हाँ। हाँ। बुरा ना मानो होली है। ये। ये। अन्ने के होरी कई यार। होरी है। ले। ए, ए। साला। हाँ। साल। मजा आई गयो होरी रो। वी काकसा सही कई जा रे। आज तो होरी, आज दन कोई बुरो थोड़ी माने कई। कोई बुरो मानी नी सके, होरी है आज। जदी कई, आप उन्ना डर रहा था कोई लोग माते आई जागा। वी खुद कई जागा लो माके कलर लगा। आज तो सरकार आड़ी थी परमिशन है। हैं। कोई कन्ने कई नी कई सके। अच्छा। तो लोगां र कपड़ा फाड़ो ने कलर लगाओ। अच्छा, अब कोई मले नी, तिन्ने कलर लगाणो, पसे दूसरी बात करनी। वाह। आ तो होरी है क्या, 12 महीना में त्योहार आई रो। आ, डरनो कोनी। हाँ। ये वी काकसा आई, देख। अरे यार, ये तो वणा थी बड़ा वाला काकसा है। हाँ, अणा लगावां कलर। साल। खुश वईन पैसा भी दे देगा आपणे तो। ले साल, अणा लगावां। हाँ। हाँ। रुक जाओ, काकसा, रुक जाओ। अब रुक जाओ, काकसा। अरे, हम और होरी है! या! होरी है! यार, ढबो काकसा, ढबो, ढबो। अरे यार। होरी है! या, होरी है! ये! ना। कई? ना। साला, होरी है ला। लटकी रो, लटकी रो। वो धुआं निकाल कर रहा। मार के बड़ा ले ले। मन पूरा ही फाड़ लो थे। ओ तो, ओ लटकी गयो। ओ साला, यो काम लटकी गयो। का रे? हाँ। काकसा आई रा मारा। अच्छा। मंदिर में आईया, तो वी न्या वईन निकलेगा। अच्छा। आपी रेडी रांगा, बाल्टिया में कलर वलर मलईन। अच्छा। जूं ही निकलेगा, न्या आया के सब बाल्टिया कूड़ दांगा। हाँ, इतना कई पाणी कूड़ां केरे ऊपर, कई मालूम वी कणके जई रहा वे, ना आपी वणा ने आला कर दां, ने वी री करा मंडी जा, ना आपणे मारे पसे। अरे तू वेंडो है क्या? आज होरी है। तो? कोई केरे बुरो नी माने, आज तो भले कणी रे झापटी मेल दो तो बुरो नी मानेगा। अच्छा। होरी है आज। नी पर यार, काल केड़े पकड़ीन मारा मंडी जा यार, मूं रिस्क का लऊं यार, हाँ। आज तो डरां के, केरे बाप ती नी डरां आपी तो। अच्छा। मूं हूँ नी जिम्मेदार खास तो। तू लेगा जिम्मेदारी? मूं लई रो जिम्मेदारी, कट दिक्कत कोनी कई। अगर वणा मारियो तो पसे मूं थने नी छोड़ूंगा। अरे यार, तू सांट दीजे कलर। हाँ। थने अगर कई कई दे वी, हाँ, तो तू मारो नाम लईजे कि मैं कयो सब। शौकीने कयो, कई दूं? हाँ, मैं कयो। ठीक है, थारी जिम्मेदारी। सब मारी जिम्मेदारी कंप्लीट। चलो, तो भले सांट दां आपी। वाह। ला कलर, कलर दे। कलर री डब्बी लायो मूं। ला दे। चल। कई रे? हाँ, मैजिक, हाँ। तू पर ध्यान राखजे, असो नी वे कि मूं सांटी दूं, ने तू पासे रई जा, ने उबो रई जा कई। अरे यार, मूं डरूंगा, जिम्मेदारी तू लई रो, तो मूं के लिए डरूंगा? हाँ। मूं तो असो सांट दूंगा, बापड़ा भूत कर दूंगा अणा ने कई। ला दे, चला। ठीक है। मूं गणूंगा तीन तक। हाँ। एक, दो, तीन में सांटणी पड़ेगा नी। चलो। ध्यान राखजे, नी? हो, तीन कयो के वेरे बाद सांट दांगा, साल। तू भी जाणजे। कंप्लीट। हो, साल। आ, कूड़, कूड़ पाणी। कूड़े नी। कई वियो काकसा? कई पाणी कूड़े नी? पाणी का कूड़ियो काकसा पे थे? थे ही तो कयो तो पाणी कूड़नो काकसा आवे ने। मैं कदी कयो काकसा माना ने, काकसा मां भगवान समान, तू दे रो काकसा रे। थारी बोली बदली गयो। तू बदली गयो। ओ मने मारे लाग्यो। अरे भाई रे। चेक कर दो नी। अरे मने कयो, मने कयो, कूड़ा री पाणी। अच्छा, ये मार के नहीं दे। ए भाई, भाई, रुक। ए, मरता। घणो शाणो है नी, मने मराई दो, ना फालतू मने मार खवड़ाई दी। मैं क्या मराई दो थने? थे कयो तो सब जिम्मेदारी मूं लऊंगा, सब रिस्क मारी रेगा। था काकसा मने मारियो, तू नाई गयो न्या ती है। तो थे पेला थी कई लेवा कूड़ियो पाणी, थन कयो तो मैं एक दो तीन करूंगा, वेरे बाद कूड़नो, दोई हंडे कूड़ां। तू पेला थी आगे जाईन कूड़ियो। झूठला, थे एक दो तीन कयो, वेरे बाद जाईन पाणी कूड़ियो मैं। थे तो पाणी भी नी कूड़ियो साणे। अरे, वो मैं अणी वास्ते नी कूड़ियो। हाँ। कि जैसे ही थे बाल्टी कूड़ी, हाँ। वणे बाद मन याद आयो। अच्छा। कि माने खेत री लड़ाई चाल री। तो अब्बार मूं बाल्टी कूड़ देतो, तो और लड़ाई बड़ी जाती घाटी राखी। घर जाईन फेर राड़ वेती। अणी ती मूं ढबी गयो, मैं कयो अब्बे नी कूड़ां। तो या बात पेला केणी चावे मने, मैं तो कूड़ी दो, मैं तो मार खाई ली के। बाद में याद आयो नी मने। पर मैं तो मार खाई ली नी। ए यार, तू असी था शकल ही लागी नी रो के थे मार खाई। नी लागी रो? आज तो जोरदार लागी रो तू। नी लागी रो, हैं? हाँ। चलो, चलो। थने असो लागी रो नी कि मैं मार खवाड़ी दी। हाँ। चल, एक काम करां, अब की बार दोई कूड़ां। हाँ, हैं। अबके थारे झांसा में नी आऊं मूं। तू मराई देणी चावे तू, हाँ, माती नी कूड़नो पाणी, तू अरे, जा। अब की बार मूं कई रो नी, मूं कूड़ दूंगा पेला बस। और तो कुछ पेला जूं नी थू कूड़े ही कोनी, मन फंसई दे और। अरे, मूं कूड़ूंगा, जिम्मेदारी लई रो पूरी मूं। पेला मूं कूड़ दूंगा, एक काम करजे। हाँ। तू कूड़े ही मत। चल, ठीक है। तू कूड़े ही मत, है क्या? भाई। कूड़ेगा के? मूं कंप्लीट कूड़ दूं, मूं ज कूड़ूंगा। चल ठीक है, मूं देखूंगा, पेला 2 मिनट तक उबो रईन, तू पाणी कूड़ रो कि नी कूड़ रो। हाँ, ठीक है नी? हो, वणास पे कूड़नो, वणा काकसा पे। साल, वणा काकसा पे कूड़ दां। है के? हाँ। कपड़ा चेंज करान गया नी? हाँ। अब वी न्या आई रा। हाँ। साल, वणास पे कूड़ दूं मूं कंप्लीट। ठीक है, एलके, कूड़ेगा? कंप्लीट, तू देखजे खाली बस। हाँ, देखां तू असली मर्द है कि कोनी, साल, आई रा। साल। साल, मूं देखूंगा सेठी उबो रई। कंप्लीट। चल। चल, वी आई रा। ठीक है, नी, वहां उबो रईजे कंप्लीट। हो, हो, ठीक है, यहाँ हूं, यहाँ हूं। मने मारियो तो ना है। लो, अबे फेर कपड़ा चेंज करने आना पड़ेगा थाने। आवरियो, आवरियो। का रे? हाँ। थे फेर पाणी कूड़ी दो मार पे। कणे? थे। मैं? हाँ। मैं थोड़ी कूड़ियो पाणी कई। तो कणे कूड़ी बाल्टी, बाल्टी तो हाथ में रही यार। थोड़ी बाल्टी। बाल्टी मार हाथ में कई, बाल्टी खाली है। अब्बार भरी थी या कई। लो, वो शौकीने गयो पाणी कूड़ी ने। क्या? शौकीने क्या रही? क्या पइयो शौकीने? क्या रही? ले, मैं थोड़ी कूड़ियो पाणी। ए, पाणी मैं नी कूड़ियो। अरे, ए, शौकीने।